السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہن؟ طبیعت سے ٹھیک ہے؟ امید کریسوں دوست احباب سب ٹھیک ٹھاک فٹ فاٹ ہوسن انشاءاللہ تعالیٰ۔ اللہ پاک دے حکم نال صبح صبح دا ٹائم ہے، اساں چلے ہیں ماشاءاللہ روزی روٹی تے، میں تے میرا واکر تے اساں آپ۔ تے ماشاءاللہ ایݙو پیارا جیہا نا سورج نکلا ہے اور پرندے بیٹھن تاراں تے، بجلی والیاں تاراں تے۔ خوبصورت صبح صبح دا نظارہ ہے، صبح بخیر تھی ڳئی ماشاءاللہ، پیارا پیارا صبح دا ٹائم ہے۔ تے اڄ دا ماشاءاللہ پیارا سرائیکی ولاگ کرینے شروع پاک ولیج لائف دا، سلیم کھوکھے والا پیارے بھائی۔ تے اڄ انشاءاللہ تعالیٰ تہاکوں پیارے پیارے خوبصورت نظارے ݙکھیسوں۔ فسٹ ٹائم دا ٹائم ہے۔ اڄ ساݙے چینجز اے آئی کھڑے کہ اساں آپدے وال لُکا کے، کن لُکا کے تے پیاری جیہی کیپ اُتے کیتی ہے، ٹوپی کیتی ہوئی، یعنی کہ کیپ بھی آہدن، ٹوپی بھی آہدن۔ فی الحال اساں کھڑے ہیں آپدے دروازے تے، دروازے توں چلدے ہیں ٻاہر۔ ٻاہر چل کے کیبن تے تہاکوں کیبن دا ماحول ݙکھینے، روزی روٹی ݙکھینے تہاکوں۔ تے سردی اڄ ویور ماشاءاللہ بڑی سردی ہے۔ سورج ݙیہدے پئے وے، سورج صرف اتنا ہک نکلا ہے، سورج دی کوئی اتنی خاص کرن کائنی۔ ٻاہر دھند ہے بہت زیادہ، ݙیہدے پئے نا، تہاکوں میں ݙکھیندا پیاں، اے زوم کیتے۔ تے تہاکوں چل کے ٻاہر دا نظارہ ݙکھینے پاک ولیج لائف دا پیارا جیہا۔ سرائیکی نظارے خوبصورت جیہے، ٹھڈ بڑی ہے۔ جڑے رہو ساݙے نال، تہاکوں چل کے ماحول ݙکھینے۔ لیکن ہاں سوری، محبت ساݙے نال تساں اے کرݨی، ساݙی ویڈیو سکپ نہیں کرݨی، ویڈیو ساݙی پوری واچ کرݨی تہاکوں، کیونکہ تاں سمجھ لڳسی اساں ویڈیو دے وچ تہاکوں کیا سٹوری سݨائی ہے کیا نہیں سݨائی۔ تے بیل آئیکن گھنٹی پریس کر چھوڑو، آوݨ والی نوٹیفیکیشن تہاکوں ملدی رہسی۔ سلیم کھوکھے والا پاک ولیج لائف، اور سبسکرائب کرنا بالکل نہیں بھولنا ساݙا چینل۔ اور اساں تہاکوں چل کے ٻاہر دا خوبصورت جیہا وزٹ کروینے، پاک ولیج لائف دے پیارے پیارے نظارے ݙکھینے۔ خوبصورت جیہا سورج نکلا ہے گھراں دے اُتوں، ٻہوں ہی پیاری لوکیشن ݙیندا پئے۔ اور تہاکوں دعا کریسوں اڄ دا ولاگ پسند آسی۔ چلدے ہیں ٻاہر تہاکوں ماحول۔ او لو ویور، ماشاءاللہ ٻاہر پہنچے ہیں تاں ٻاہر دا نا کجھ ایں طرح دا ویدر ہے، ݙیہدے پئے وے نا۔ دھند پیا ہے، فوگ پیا کھڑے، ٻہوں زور دا فوگ ہے۔ مارکیٹاں علاقہ بند ہے سارا فی الحال دا۔ تے باقی اساں کھڑے سائیڈ تے ہیں، اڳاں میں آکھے تہاکوں پیارا جیہا ویو اتھوں دا چیک کرا ݙیوں۔ سورج خوبصورت جیہا نکلا کھڑے، سورج دی کرن بڑی پیاری پیاری اور خوبصورت سورج دی کرن پوندی پئی ہے۔ اور تلے ماشاءاللہ پیاریاں پیاریاں فصلاں ہن، خوبصورت جیہاں فصلاں ہن، خوبصورت جیہا ماحول ہے۔ مارکیٹاں بند پئی ہن، ہالی تک کوئی کائنی آیا۔ تے اساں آپ آ ڳئے ہیں ماشاءاللہ روزی روٹی کرینے۔ لیکن ایݙے استاد محترم دی دکان کھلی ہوئی ہے جتھاں کھڑ کے اساں ویڈیو بݨیندے کھڑے ہیں۔ اڳاں چلدے ہیں، ماحول تہاکوں خوبصورت پیارا پیارا ݙکھینے ہیں۔ بہرحال اے نظارہ چیک کرو، سین چیک کرو کتنا پیارا ہے۔ سبزہ ہے، گرینری ہے اور تلے دھند پئی ہوئی ہے، فوگ پئی ہوئی ہے بہت زیادہ۔ کورا پیا پیا ویور، گھا دے اُتے کورا۔ کیبن ویور اپݨا ماشاءاللہ بند ہے، کیبن ہݨ کھلیسوں، لائٹاں شائٹاں ٻلیسوں۔ ساݙا دوست سلون والا آیا ہویا اتھاں، بڑا پیارا جیہا موسم گھن کے، کیونکہ موسم ٹھنڈا تھی ڳیا، ٹوپی کیپ اساں لے لیے سر تے۔ کیونکہ ویور ہݨ ٹھڈ لڳدی، ماڑے جیہے بندے ہیں نا، ایں ڳالھوں۔ چلو کوئی ڳالھ نہیں، ماشاءاللہ تہاکوں اڄ دا ولاگ انجوائے کرو، اڄ دا ولاگ پسند آسی۔ جڑے رہو ساݙے نال، تہاکوں اساں پیارا پیارا اور خوبصورت جیہا ماحول ݙکھیسوں راہندے۔ ایویں سائیڈاں تے دھند ہے بالکل، سلون والا ٻیلی پھردا ودا ہے۔ تے اساں ماشاءاللہ اپݨے کیبن تے پہنچ آئے ہیں، اللہ پاک خیر، زندگی بخیر، کیبن کھلیسوں اڄ، روزی روٹی کریسوں۔ ویڈیو سکپ نہ کیتی کرو، ویڈیو ماحول نال ݙٹھی کرو، انجوائمنٹ کیتا کرو۔ سرائیکی نظارے تہاکوں اساں ݙکھیسوں، کیونکہ اساں سرائیکی ہیں، سرائیکی پاک ولیج لائف پیارے پیارے خوبصورت جیہے نظارے تہاکوں ݙکھیسوں راہندے۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ تہاکوں ساݙا ولاگ پسند ہی آسی، اساں دعا کرینے ہیں، کیونکہ اساں محنت کرینے، محنت کر کے ہی ولاگ بݨینے ہیں۔ باقی ماشاءاللہ صبح صبح دا ٹائم ہے، بڑا پیارا اور ایݙو سورج نکلا کھڑا ہے۔ اور تہاکوں پسند آسی، دعا ساݙی فل ہے، اللہ پاک ہر مسلمان دی خیر فرماوے، ہر مسلمان کوں تندرستی صحت دی بادشاہی ݙیوے، ساݙی دعا ہے۔ اور انشاءاللہ چلو جڑے رہو، ماشاءاللہ خوبصورت ولاگ اڳاں شروع کرینے، بݨینے پیارا جیہا خوبصورت جیہا۔ ویور ٹرین دا نظارہ آ ڳیا، صبح صبح دا ٹائم، ٹرین دا نظارہ۔ ٹرین دی آواز آندی پئی نا ویور، آواز بہت ظالم آواز ہے ایندی۔ ایہ ساݙا چھوٹا جیہا احمد وی آ ڳیا۔ اوئے احمد، اوئے، اُرے تاں ݙیکھ۔ اے ݙیکھو، ساݙے چھوٹے چھوٹے ٻال آ ڳئے ہن۔ انہاں کوں صبح صبح توں چپس دی پئے ڳئی ہے۔ اے ݙیکھ گھنو ویور، انہاں کوں سویرے سویرے چپس کھاوݨ دے علاوہ کوئی کم کائنی۔ تے اساں ماشاءاللہ اپݨا کیبن کھلیندے کھڑے ہیں، انہاں کوں چپس کھاوݨ توں علاوہ کوئی کم ہی کائنی۔ کمال نہیں تھی ڳئی ویور۔ لو ویور، ماشاءاللہ بھرا تہاݙا کٹنگ کرویندا بیٹھے۔ زلفاں ساݙیاں وݙیاں وݙیاں تھی ڳئیاں، گاݨا پچھے رشکے رشکے تے گاݨا چلدا پئے۔ تے ماشاءاللہ اساں آکھے وا تھوڑا والاں دی کٹنگ شٹنگ کروا لوں۔ اساں آپدے اتھوں نال والے سلون توں کٹنگ کرویندے ہیں۔ اساں ایہ نہیں آہدے کہ اساں سٹار ہیں تے وݙے وݙے حماماں تے ونڄیے، نہیں۔ اساں ماڑے جیہے بندے ہیں، چھوٹے سلون تے کٹنگ کرویندے ہیں۔ امید کریسوں تہاکوں اڄ دا ولاگ ساݙا پسند آسی، پیارا لڳسی۔ تے اساں کٹنگ کرویندے پئے ہیں، وی آئی پی کٹنگ۔ تے اور انشاءاللہ تعالیٰ لش پش کر کے تے وت تہاکوں ماحول ݙکھینے ہیں۔ اوکے ویور، ماشاءاللہ اڄ دے ولاگ نوں ساکوں ݙیو اجازت۔ نیکسٹ ولاگ گھن کے آسوں، پیارا جیہا خوبصورت ولاگ۔ اور اللہ حافظ ویور، زندگی بخیر کل۔ اللہ حافظ۔ اور اتنی دیر اچ اساں پپو بݨ ویسوں۔